Touchî, toucher. Il a touchî s' quézin.ne. Il a touché son salaire. Atraper, attraper. I cache a atraper lès wèsses. Il cherche à attraper les guêpes. Atrèt, beaux atouts. Èl feume a d' l'atrèt. La femme a de beaux atouts. Atroupia, rassemblement. Èn-atroupia di feumes. Un rassemblement de femmes. Atouwî, tutoyer. I vout toudi m'atouwî. Il veut toujours me tutoyer. Âbe, arbre. Lès-âbes di nosse djârdin. Les arbres de notre jardin. Aubin, aubier. Lès-aubins du parc. Les aubiers du parc. Au-d'zeû, au-dessus. Au-d'zeû di nos tièsses. Au-dessus de nos têtes. Audjoûrdu, aujourd'hui. C'èst-audjoûrdu dimègne. C'est aujourd'hui dimanche. Waufe, gaufre. Èl feume cût dès waufes. La femme cuit des gaufres.